Mandi fruts! Vuê o sin intun cjasâl. O fevelarìn di ducj i animâi che a son ca e o impararìn un tic di inglês cun Max e Leo. Mandi Max e mandi Leo. Ciao Daria! Daria, sâstu che cun chel cjapiel tu mi paris un contadin? Farmer Daria. Joi, il cjasâl al è grandonon! Cjalait ce tancj animâi che a son ca! E cjale chel toglât ros! It's a red barn! Savêso ce che us dîs? Us propon di zuiâ a fâ induvinei. Jo o cjali un animâl, us feveli di lui e voaltris o vês di induvinâlu. Ready! Benon, alore, al è rose e i plâs il pantan. It's a pig! Al è propit il purcit. Al è bocognon, al à cuatri çatis e nus da il lat. It's a cow! Moo! Lis vacjis a son une vore impuartantis parcè che cul lôr lat si puedin fâ la spongje, il formadi. E il gjelât! Brâf, e je vere. Alore, cumò o viôt un animâl che al à dôs çatis, al à lis plumis e al è daûr a clucî i ûfs. It's a chicken! Pa, pa, pa. Sì, tu âs induvinât. La gjaline nus fâs i ûfs. Cumò o provi jo. Chest animâl al à cuatri çatis, al mangje la jerbe e al è lanôs. A sheep? Bee! Sì, e je vere, cu la lane des pioris si puedin fâ vistîts, maiis, maions. O vin cjatâts purcits, vacjis, gjalinis e pioris. Al è divertent induvinâ i animâi. Ce disêso se o lin indenant a induvinâ altris animâi di chest cjasâl? Sì!